داند لگے اچھنے پے، دوڑنے دوڑنے، لین تاں سدھی آ۔ ہن تکو اے کراس ہونے یا نہیں ہونے؟ کدھر ہونے ہو؟ اساں یو کے چ ہونے آں جی۔ یو کے سوں سپیشل میلہ تکنے سا آئے ہو؟ میلہ تکنے تاں آئے آں۔ داند لگے اچھنے نے ہور، لین تاں انہاں نی ڈنگی ہوئی گئی، گئے جی۔ او جانے نے جی جنگلے وچ۔ اساں برمنگھم ہونے، انگلینڈ۔ سپیشل میلہ تکنے سا آئے ہو یا؟ جی، میلہ، داند آندے وے اپنے دبانے واسطے۔ اچھا۔ داند دبائے، ماشاءاللہ سوہنے دوڑے۔ اے کراس وی ہوئے کونی؟ جی جی، گیٹ کیتا نے ماشاءاللہ۔ نمبر پہلا جی۔ ٹائم 30 سیکنڈ 81 پوائنٹ، سوار شہزاد، مالک خان ظفر خان خادم آباد۔ تو یو کے سوں آئی گیا نا، پاپا۔ نہ، اساں یو کے صاحب، اتھے ہی رہنے آں۔ خان ظفر خان اج دیہاڑی نا کتنا بنائی گھندا ہوسی تساں؟ آج تقریباً دو ڈھائی لاکھ روپیہ سیل ہوئی۔ ماشاءاللہ۔ جی ہاں۔ اجا بھی سسٹم چلنا پیا آ؟ ہاں جی، ہاں جی، ماشاءاللہ، شام پوری اور چلنا رہسی۔ چلنا رہسی۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش، تازہ ایمان چ ہوسو۔ دوستو، میں سانی خدمت چ حاضر اک نئی ویڈیو کی نتا۔ اج میں موجود آں تحصیل ڈڈیال نا علاقہ موہڑہ شیر شاہ۔ اتھا لگا اج میلہ دانداں نا۔ اور اے جہڑے داند ہے، او اج دوڑی رہے، اور داند جہڑے، او ہے بڑے۔ تے اج تساں کی دساں اے داند اتھا کسرا دوڑنے۔ اس توں پہلوں ماڑے یوٹیوب چینل پر کوئی دانداں نی ویڈیو نہیں لگی وی۔ تے تساں کی اج چیک کراساں او داند سن ہے۔ تے جلساں تساں کی انہاں دانداں نے کھاڑے بغیر لیٹ کیا کہ تماشا ہوئی گیا ہے شروع۔ جئی رہے جی دوڑنے ہو سر، پچھا سو تکو ہے۔ اس چیزا کی کیا آخنے؟ اے جی چیز لگے اچھنے۔ اے او جگہ جتھوں داند ہونے کراس، اگر اتھوں دوڑنے سدھے اچھنے داند، اتھوں وچوں کراس ہونے، تے سمجھو داند کراس ہوئی گئے۔ او چاچا ہور جھنڈی وی سٹنے، اگر جھنڈی سٹی گئے سمجھو سانے داند کراس ہوئی گئے۔ اے تکو اے داند لگے اچھنے پے، دوڑنے دوڑنے، لین تاں سدھی آ۔ ہن تکو اے کراس ہونے یا نہیں ہونے۔ اے جئی رہے نے جی، او جھنڈی کراس کر گئے جی۔ اے حال یار اے جا اوئے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی، کیا حال جناب، ٹھیک ہو؟ اللہ نا شکر، تساں سناؤ، سب ٹھیک ہے؟ خیری مہری آں، میلہ شیلہ تکنے آں، انجوائے کرنے پے آں۔ کیسا ویدر لگا؟ وی بڑا سوہنا آ جی، دھپ چمکنی وی ہے۔ ٹھیک ہے۔ تے ماشاءاللہ انجوائے کیتا آ، نائس میلہ آ۔ اگے وی میلہ تکیا نے کونی؟ پہلی واری تکن گیا، بہت ٹیم نہیں تکیا۔ اچھا۔ 20 سالاں بعد آئے آں دانداں۔ کیاں، خیر سی یار؟ اتھا میلے تاں ہونے رہنے۔ اساں کوئی گھٹ ہی اچھنے آں ادھر، کیا کراں؟ کدھر ہونے ہو؟ اساں یو کے چ ہونے آں جی۔ یو کے سوں سپیشل میلہ تکنے سا آئے ہو؟ میلہ تکنے تاں آئے آں۔ دھپ بہوں سی تے تھوڑے لیٹ آئے آں تے۔ کالے نہ ہوئی جاؤ۔ نہ نہ، کالے نہ ہونے، کالے ہن، کالے کتنے ہوسن؟ انگلینڈ والے نا دھپ برداشت نہیں ہونی۔ بالکل اے گل ہے۔ تے کیسا محسوس ہوئی رہیا؟ ماشاءاللہ، زور محسوس ہوئی رہیا۔ ماڑا۔ انجوائے کری رہے آں۔ ماڑا تے گلا بہی گیا انہاں میلیاں وچ، تساں نا کیا بنا؟ اساں تاں ٹھیک آں، تر و تر ہویا وا، جوس شوس پیتا۔ جوسے نال؟ جوسے نال۔ صحیح ہے۔ ٹھنڈی برف بوائی تے پینے پے آں۔ تے تکے نے زور شور کی دانداں نے؟ دو ہی تکے آ جعفر آلے۔ اچھا، ہنے آئے ہو؟ ہنے آئے آں، لیٹ ہوئی گئے آں تے۔ چلو جی، چیک کرو تساں دانداں نے زور۔ ماشاءاللہ۔ اے داند لگے اچھنے نے ہور۔ لین تاں انہاں نی ڈنگی ہوئی گئی، گئے جی۔ او جانے نے جی جنگلے وچ۔ او باہر گئے جنگلے وچ۔ تساں تکی رہے دانداں نے تماشے، دانداں نی دوڑ، یقیناً تساں انجوائے کری رہے ہوسو، جہڑے دانداں نا شوق رکھنے۔ تے باقی تساں کی جلساں ہور وی تماشے چیک کراساں۔ اج گلا تھوڑا جہا خراب ہویا وا، کیونکہ میلیاں نی کوریج کافی کری ہوئی ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جناب۔ کیا حال ہے چاچا، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ہے بیٹا۔ صحت ٹھیک ہے؟ اللہ نا شکر۔ کیا ناں ہے سانا؟ ماڑا ناں جناب محمد اصغر۔ کہڑی جگہ سوں؟ کھیری توں۔ کھیری سوں آئے ہو؟ بالکل۔ پیدل تو نہ آئے؟ نہیں، موٹر سائیکل پر آیا بچا۔ اے پیدل تو اچھن ہونا کونی ہے، گرمی نا موسم ہوئی گیا۔ گرمی نا موسم اے۔ تے چلو۔ کیا کری رہے ہو اج؟ باہر تکنے آں، انجوائمنٹ کرنے آں، مطلب میلہ تکنے آں شیر شاہ نا، بڑے عرصے توں بعد تکنے آں۔ کتنے عرصے بعد؟ اے کوئی دوآ سال تریا ہوئی گیا، مطلب میلہ کون سی ہونا، ہن میلہ آج۔ میں سمجھا تساں تو یو کے سوں آئی گئے نا، پاپا۔ نہ نہ، اساں یو کے صاحب، اتھے ہی رہنے آں۔ ہاں، ہاں۔ ہاں۔ انجوائے کری رہے ہو؟ انجوائے کرنے جناب، بڑا شیر شاہ نے میلے تے جناب بڑا خوش آں جناب۔ کسرا میلہ زیادہ پسند کرنے ہو، دانداں نا یا کبڈی؟ دانداں نا، دانداں تے کبڈی نا۔ کبڈی نا۔ اور گھوڑیاں شوڑیاں نا؟ گھوڑیاں نا جو نارمل جہڑا آئی گیا برابر، او تکی گھننے آں۔ زیادہ کیاں کہ سارے جہڑے بڑے حضرات ہیں نا یا بزرگ حضرات، او زیادہ کبڈی تکنے۔ ہاں، بالکل۔ کبڈی ہوئی ہے، دانداں نا تماشا بڑا اچھا، میں خوش ہونا دانداں نا تماشا تکاں۔ صحیح ہوئی رہیا نا تماشا؟ بالکل، بہترین، بایا ہے۔ بہترین دانداں تماشا۔ کیاں کہ تماشا جا ہو، آئے داند ذرا شاند لیٹ آ گیا۔ عوام جائی رہی ہے یا داند شاند کھڑی رہی ہے۔ آئے لیٹ آ سر۔ اس پر تساں اوپر تکو کپڑے شپڑے انہاں بائے ہوئے، سیفٹی شیفٹی سی کھڑی رہے۔ باقی ادھر وی او داند جائی رہے، باقی عوام وی جائی رہی، فخر جنڈ، او وی داند اتھا آئی رہیا۔ جی ماڑے دوستو، تساں ویڈیو چیک کری رہے ہو، دانداں نے تماشے اور دانداں نی دوڑ چیک کری رہے ہو، یقیناً تساں انجوائے کری رہے ہوسو۔ کافی دوڑ جہڑے او دوڑی وی چکے ہیں تے کافی کچھ رہنے وی ہے۔ تے باقی تساں اے وی چیک کیتا ہوسی، کافی داند بھجنے وی ہو۔ اللہ کرے بجے۔ برائے مہربانی، دادا، اپنا اپنا دور جوڑا بھائی، مہربانی کرو۔ جی ماڑے دوستو، اتھے میلے چ موجود آں، اساں کی پاپا وی لبھے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ شکر اللہ کا جی۔ ناں کیا سانا؟ ماڑا ناں راجہ وقاص ہے۔ کہڑی جگہ سوں؟ ڈڈیال توں۔ ڈڈیال سوں۔ جی ہاں۔ ڈڈیال سیکٹر؟ سر، جی، اساں برمنگھم ہونے، انگلینڈ۔ تے صحیح۔ اتھا تساں نا چینل شینل تکنے رہے آں۔ بہت شکریہ۔ تکیا بھائی ہوراں کی تے میں السلام علیکم۔ اج کوئی سپیشل میلہ تکنے سا آئے ہو یا؟ جی، میلہ، داند آندے وے اپنے دبانے واسطے۔ اچھا۔ داند دبائے، ماشاءاللہ سوہنے دوڑے۔ اے کراس وی ہوئے کونی؟ جی جی، گیٹ کیتا نے، ماشاءاللہ سوہنے داند دوڑے۔ چانس ہے کوئی نمبراں چ ایسن؟ چلو نمبر نہ، داند گیٹ کری دینے ہی ہے۔ اکثریت تکی اے بھجی گئے داند۔ جی ہاں، اکثریت بھجی گئے، سانے داند ماشاءاللہ چنگے کھڑے۔ تے سپیشل اس میلے واسطے آئے؟ آئے آں، میلے واسطے۔ بڑی گل ہے جی۔ ہاں، میلے واسطے آئے آں۔ تے ہر سال انشاءاللہ اچھنے۔ اور کیا بتانا چاہنے ہو سر؟ بس جی، تساں نا چینل بڑا اچھا آ۔ بڑی اچھیاں ویڈیوز تساں نیاں اچھنیاں۔ تے بڑی خوشی ہونی تکی تے اپنے علاقے نیاں ویڈیوز بنانے۔ تے اس میلے نے لحاظ نال کیا بنا؟ میلے نا بڑا جی، میل ملاپ ہونا آ، بھین بھرا سارے اچھنے تے ملنے نے۔ ٹھیک۔ جی، میلے نی آ کچھ ہے، خوشی ہے۔ اے پاپا کن نے نال؟ اے بچہ ماڑا جی۔ اچھا۔ راجہ سبحان ناں آ اس نا۔ ٹھیک ہے۔ اے وی یو کے توں آیا جنا اتھے۔ سپیشل؟ ہاں، کرنے آستے ہر سال اچھنا، ہر سال اچھنا، اس کی اپنے ملک نال بڑا پیار ہے۔ چل جا، جا، جا۔ شاپاں وغیرہ وی لگیاں ہوئیاں، مختلف چیزاں نیاں، پکوڑیاں نیاں، سموسیاں نیاں، ٹکیاں نیاں، اس توں بعد جوساں وغیرہ نیاں لگیاں ہوئیاں، تساں جا جا تکی سکنے ساریاں اے شاپاں لگیاں ہوئیاں۔ عوام کی اتھا مستفید کری رہے اپنیاں چیزاں سوں، جنہاں لوکاں کی کچھ کھانا پینا ہے، او اتھوں اے چیزاں گھنی سکنے۔ باقی یار تساں تکو اے، چولہا وی بھخیا ہویا، پکوڑے شکوڑے اس چ بنی رہے۔ اس توں بعد ادھر تکو اے امرسے، انہاں نے رنگ ڈفرنٹ ہے، پتہ نہیں کیا وجہ۔ کیا جاؤ چاچا ہور بائی رہے جلیبی وی، عوام خریدی رہی ہے جلیبی وی، اتھوں شاپنگ وغیرہ وی کری رہی ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جناب کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ بس دعا کریا کرو۔ کیا کری رہے ہو؟ جناب، جلیبی دے رہے ہاں۔ جلیبی؟ ادھا کلو ہے؟ جی ہاں، اے لو سر۔ کیا ناں ہے تساں نا؟ میرا ناں پرویز ہے۔ کہڑی جا سوں آئے ہو؟ اے راجدھانی۔ راجدھانی سوں آئے ہو، بڑے دوروں آئے ہو۔ جی ہاں، دور کتنے آتا ہے؟ اتھے ہی ہے، فیر اساں واسطے دور ہی ہے۔ جی، جی۔ جڑ نہ گیا ہویا۔ کیا بانے ہو، عوام کنی رہی ہے؟ پکوڑے آ گئے سن، ادھا کلو۔ ادھا کلو پکوڑے دیو جی۔ عوام کنی رہی ہے؟ عوام ماشاءاللہ، ٹھیک ہے کم۔ کم ٹھیک ہے؟ جی ہاں۔ کیا بانے ہو، کتنے دیہاڑے اج میلہ ہوئی رہیا ہے، تے تساں کتنے دیہاڑے اتھے ہی ہو؟ اے جناب، جیہڑا ناں کل فیر دانداں نا کھاڑا آ، پرسوں کبڈی ہے۔ ٹھیک ہے۔ کم صحیح جا رہیا ماشاءاللہ۔ سو اتھا کیا نہیں، میلے وچ کیا نہیں رہیا؟ ماشاءاللہ، اوپر کم ٹھیک ہونا تے میلے لانے ضروری ہے۔ اتھا زیادہ فائدہ ہے؟ ہاں، اتھے زیادہ فائدہ ہے۔ تو کتنی لیبر ساری کم کری رہی ہے گیا؟ لیبر ماڑی کم کری رہی ہے تقریباً 8 توں 10 بندے۔ 8 توں 10۔ جی ہاں۔ تے اج دیہاڑی نا کتنا بنائی کندا ہوسی تساں؟ اج تقریباً دو ڈھائی لاکھ روپیہ سیل ہوئی۔ ماشاءاللہ۔ جی ہاں۔ اجاں وی سسٹم چلنا پیا ہے؟ ہاں جی، ہاں جی، ماشاءاللہ، شام پوری اور چلنا رہسی۔ چلنا رہسی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک۔ ناں کیا تساں نا؟ حیدر خان۔ تساں ناں؟ ایوب خان۔ تساں ناں؟ رمضان خان۔ رمضان خان، ایہہ سارے خان حضرات ہی ہے۔ بالکل۔ اج کدھر آئے سو؟ دانداں نے کھاڑے پر آئے ساں۔ تکیا نے کھاڑا؟ جی ہاں، بہت خوبصورت کھاڑا ہو گیا۔ باقی عوام ادھر کھاڑا تکی رہی ہے، تساں ادھر پھری رہے ہو، کیا وجہ؟ بس ادھر پھری رہیا، ادھر آیا، جلیبی شلیبی گھر کھنی جاؤن، بس میلہ ختم ہونے آلا ہے۔ اچھا، میلہ ختم ہونے والا، تاں انجوائے کیتا نے میلہ؟ بہت اچھا انجوائے ہو گیا۔ پکی گل ہے نا؟ صحیح۔ پیسے پورے ہو گئے؟ ہاں۔ اج کتنے پیسے لائے نے؟ پیسے اج لایا کوئی 50,000 روپیہ۔ اوئے، 50,000، انا سارا خرچہ اج اتھے ہی کری گیا، ماڑے جے گھروں ہی نہ آندے سن نا، ہاں۔ او ادھر ہی لائی۔ ہاں۔ باقی میلے تساں تکے ہوسن، اے میلہ کیسا لگا؟ کیڑا کیڑا میلہ تساں تکیا؟ اساں او بن پلیر ٹیری پر وی میلہ لگنا ہونا، فیر لیاک وی گئے آں، ایہہ موہڑہ شیر شاہ گئے آں، سائیں نی بنی جانے آں۔ کیڑا میلہ پسند آیا؟ ایہہ موہڑہ شیر شاہ والا بہت اچھا میلہ ہے، بہت۔ کیڑے لحاظ نال؟ سارے میلے تو سیم ہی سن۔ بس ادھر ایہہ کبڈی وی ہونی ہے، ادھر دانداں نا میلہ وی ہونا، او بنور سوہنا بہت اچھا، ادھر کافی میلے، وہ سر پر تھا چاول۔ چاول شاول لبھنے، ظاہر ہے۔ نمکین وی تے مٹھے وی۔ ہاں۔ نمکین وی تے مٹھے وی، دوئے۔ بقایا ادھر پلیر ٹیری پر ادھر دانداں نا کھاڑا نہیں ہونا۔ پلیر تو بڑے دور ہے نا۔ ہاں۔ او مالے روزے آ جاسن اس ویلے ویسے وی، کون جاسی؟ 31 مارچ پر آ نا آئی رہیا۔ ٹھیک۔ تے تساں باو میلے نے بارے۔ تساں وی میلہ تکنے آئے سو؟ بالکل۔ میلے پر آئے سو یا کھاڑے پر آئے سو؟ بس کھاڑا ہی سمجھو، کوئی میلہ ہی سمجھو۔ ظاہر ہے کہ ماما چھڑیاں خالی میلے سا چھڑیاں دانداں مانیاں نہیں سی آئی۔ ہاں۔ سو دانداں مانیاں سو؟ بالکل۔ تکے نے داند؟ بالکل۔ کافی مارے حالے شوق رکھنے۔ کیڑی جگہ سوں آئے ہو؟ ریپر۔ ریپر سے تو پھر تساں پیدل آئے ہوسو؟ بالکل، پیدل ہی سمجھو۔ ٹھیک، انجوائے کیتا نے نا؟ بالکل۔ تساں خچراں وی رکھیاں ہوئیاں؟ ہاں۔ رکھیاں ہوئیاں نے خچراں؟ بالکل۔ خچراں وی سواری کرائی رہو نا، گڈ ہو جاسی ہے۔ انشاءاللہ خیری کرساں۔ چاچا ہن جلیبی بنائی رہے تے کیا ہن آیا سا۔ ہلو شاہ، ٹھیک۔ جی۔ اے جلیبی پئی ہوئی ہے، گرما گرم جلیبی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک جی۔ سر ٹھیک ہے، کیا ناں تساں نا؟ اشرف۔ اشرف، کہڑی جا سوں؟ جی، میں ضلع کوٹلی سرساوے۔ سرساوے سوں، بڑے دوروں آئے سو وی۔ بس جی، ایہہ کاریگری۔ اے کیڑی وی جلیبی ہے؟ جی؟ کیڑی جلیبی ہے؟ بس ایہہ میلے آلی جلیبی، عام جلیبی ہے۔ اک ہونی ہے بھائی، او آخنے ہونے دالی آلی جلیبی ہے۔ نہیں، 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 نہیں۔ سادی ہے؟ نہیں، نہیں۔ ایہہ ہن مسے کڈی ہے نے؟ جی، جی۔ عوام کھائی رہی ہے جلیبی؟ بالکل، بالکل۔ کے بھا بکی رہی ہے جلیبی؟ 450 روپیہ ہے۔ 400۔ نارمل گھیو چ بننی ہے، دیسی ہونا ہے؟ نہ، نہ، گھیو دا تساں پتہ کہ اس ویلے دیسی دیسی گھیو دا تکا نہیں ہونا۔ برابر ہی ہویا ہے۔ پکوڑے؟ جی آؤ سر، گرم گرم پکوڑے۔ ایہہ کیا جی، لمے پکوڑے، چپس نہیں ہے؟ چپس بھی ہے سارے۔ ہاں ہاں۔ ایہہ وی 400 روپیہ کلو ہے۔ آہو۔ چپس والے آلو کٹے نے، چپس والے آلو نہ بھائی۔ ہے، بکنے ہوسن، عوام کھانی ہوسی ہے کہ کتنا۔ ہائے، مزے مزے بھائی۔ سویلے نے کتنے کلو بیچی رہے ہو؟ ہاں جی، بڑے بیچی رہے نے ساتھ جی۔ کتنے بیچے نے سویلے نے؟ کہ من لائی ہونے نے کونی؟ دو بوریاں آلو۔ ہاں۔ دو صرف بوریاں لگے ترے۔ جی، ماشاءاللہ۔ بوریاں وچ کتنے کلو آلو ہونے؟ اے ایک بوری کی 120 کلو آلو ہونا۔ اک بوری وچ، تے دو بوریاں لائی شوڑیاں نے؟ لائی شوڑیاں جی۔ خالی پکوڑیاں وچ تے چپساں وچ؟ جی، جی ہاں۔ اج اس کا مطلب عوام پکوڑیاں بھجی ہے۔ جی، جی، ماشاءاللہ۔ تساں تکی رہے سو دانداں نے تماشے، دانداں نے دوڑ، یقیناً سب پسند کری رہے سو۔ ہن ہوئی گیا دانداں نے کلوزنگ، مطلب داند ہن ختم ہوئی گئے، دوڑاں ختم ہوئی گئے۔ تے تساں پچھے تکی سکنے، گڈی چ وی داند اس ویلے پئی چکے، پیکنگ انہاں نی ہوئی چکی ہے، ہن عوام جلی ہے گھر، اپنے دانداں کی کھڑی رہی ہے۔ باقی اناؤنسمنٹ وغیرہ وی ہوئی رہی ہے کہ ہن داند جیہڑے نا، جیہڑے نمبراں وچ آئے، پوزیشن وچ آئے، انہاں کی دتا جاسی ہے ہن انعام۔ اے او داند ہے جساں بانے کہ اساں تریا نمبر ہے، داند تساں تکو ہے، کافی خوبصورت داند ہے اور بڑا داند ہے۔ اسی ہن کھڑیا جاسی ہے سٹیج پر اور اپنا انعام وصول کیتا جاسی ہے۔ بابا آصف صاحب بڈی دے دیسن جی دوا انعام جیہڑا۔ نمبر دوا، سوار شہزاد، ٹائم 31 سیکنڈ 19 پوائنٹ، مالک چوہدری ساجد پرانا پہل، چوہدری اکرام نمب، چوہدری الیاس مکھن موہڑہ کنیال، راجہ شاہد نمب، چوہدری ساجد موہڑہ کنیال، نائیک جاوید سیالہ، چوہدری اصالت موہڑہ کنیال، معرفت چاچا نواز رٹہ، نمبر دوا، سوار شہزاد آف گولڑہ شریف۔ پہلا انعام جیہڑا او چوہدری ثاقب صاحب کالا ڈب والے، اگے اچھو، وصول کرسن جی۔ فضل کریم صاحب اگے اچھو جی، پہلا انعام دیسن۔ نمبر پہلا جی۔ ٹائم 30 سیکنڈ 81 پوائنٹ، سوار شہزاد، مالک خان ظفر خان خادم آباد، ملک نسیم مہریہ ٹاؤن اٹک، چوہدری جفیر سرکھی، چوہدری عادل برجن، چوہدری ساجد ناڑ مندو، ٹھیکیدار سجاد ماڑی، ملک جاوید اختر مہریہ ٹاؤن، ملک احمد حسن مہریہ ٹاؤن، معرفت چوہدری ثاقب کالا ڈب، نمبر پہلا، سوار شہزاد حسین آف گولڑہ شریف۔ ہاں، فلم صحیح۔ ہاں جی، سامنے تک ہے۔ خان ظفر خان نے۔ اے او پہلا داند جی، جیڑا پہلے نمبر آیا خان ظفر خان نے۔ جیڑا حال نہیں سی، اسی اپنے کندھے پر چکی تے خان ظفر خان نے سپورٹر وغیرہ وی تکی سکنے۔ جی میرے دوستو، اج نی فوٹیج تساں چیک کیتی ہے دانداں نے دوڑ نی، تے اس بعد تساں تکیا ہے دانداں کی جیڑے اتھے انعام وغیرہ دتے گئے، او تساں چیک کیتے، پہلی پوزیشن توں کنی تے چھٹی پوزیشن تک انعام دتے گئے۔ تے یقیناً تساں اج نی فوٹیج چیک کیتی ہوسی، اج نی فوٹیج سی، او باقی فوٹیج سے ڈفرنٹ سی ہے، کیونکہ دانداں نی دوڑ جیڑی ہے، او پہلوں نہیں سی کیتی ہوئی ہے، اج ہی کیتی ہے۔ تے انشاءاللہ تساں نی خدمت اس طرح نئی نئی جگہ اور نئی نئی چیزاں کنی تے حاضر ہونے ساں، تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔